Чумын нимысьтыз инты кышномуртъёслы нылпиосын ӵош висъямын, но нимаз воргоронъёслы. Кызьы ачиз чум пужей кулэсь, озьы ик выж вылын но куос валемын. В центре находился очаг. Дым от очага направлялся вверх, вытягивался вверх, потому что чум полностью никогда не закрывали. Как раз наверху отверстие, дым вытягивается. Тазьы зэмос чумез учкыны тундрае ветлытэк но Лудорвай музей-заповедникын луэ. Татын Россилэн тужгес но уйпал калыкъёсызлэн, коми группае пырись коми-ижемецъёслэн улэм-вылэмзылы сӥзем адӟытон ужа. Соосын ӵош тодыны луэ ненецъёслэсь, хантыослэсь но мансиослэсь улэмзэс. Та выжы калыкъёсты огазеяло пужей вордон сям-йылолъёс. На выставке мы постарались привести самые яркие предметы из коллекции Национального музея Республики Коми, которые как можно более полно покажут вот всю эту жизнь и быт коми-ижемского оленевода. Выставкаысь адӟыны луэ, кызьы коми-ижемецъёслэн вань улэмзы, сямъёссы пужейёсын герӟаськемын шуыса. Басьтоно ке кузэ, со шуныт дӥсь, лыосыз сиськонын кутӥськись арбериос, озьы ик нылпиослы шудонъёс. Милемлы со туж тунсыко. Мынам аслам ветлэме ӧвӧл кыдёке тундрае но, ведь олень пужей вирез но сиеме но, юэме но ӧвӧл. И куке адӟиськод туспуктэмъёсысь, кызьы соос пужей сӥлез ыльзэ сиё, ведь кызьы соос вирез юо, сое адӟем потыны кутске. И отчы мынэм потыны кутске, экспедициосы но бичаськыны но отчы мынэм потыны кутске. Озьы кылдэмын дауръёсын, кытчы пужейёс сиён утчаса вырӟо, соос сьӧры кузёоссы быдэс семьяенызы. Анна Квирамлэн верамезъя, туннэ но озьы улӥсь семьяос вань, но соос нылпиоссэс сьӧразы уг нулло ни, дышетыны тыршо, интернатъёсы интыяло. Потому что, наверное, родители не знают, что будет через 5, через 10 лет, и как сложится жизнь их детей, будет ли ещё оленеводство. Комиос бадӟым финн-угор семьяе пыро, соослэн кылзы тужгес но зол тупа асьме удмурт кылмылы. Сое возьматыны тыршизы сценкаязы Сьӧлтаысь куноос Ангелина Воронова но Ольга Дятлова. Вераны кулэ, Ольга Дятлова ачиз коми выжыысь. Пенсиед кӧня кылиз на? Меным? Ужа. Ой, ӧти, кык, куим, нёль, 5 ар, 5 ар на кута уджавны. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.